Mbuo haiz aqv. Laengz zingh Ziouv. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, ndau wuov. Ndorm yie mbuo jiez sin daaih caux jienv naaiv linh cuotv gaengh ka'lauh liuz hietv mangc, o, njang nyei gengh, mbuo zungv duih mbiungc i ziex hnoi daaih, ih hnoi gengh haiz ndau wuov buatc ndau wuov hnoi yaauc nyei. Yie gorngv ih hnoi gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi, gengh ndau wuov longx aqv. Mbuo laengz, yie laengz zingh Tin-Hungh da'yietv, laengz zingh meih mbuo yietc zungv jiu-baang mienh, mbuo lomh nzoih gapv jienv hnyouv daaih naaiv ceng Tin-Hungh oc. A'jangv nzung mbuo ih baac wuov gorngv mbuo bieqc Ziouv nyei biauv, longc nzengc hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor, naaic ndau wuov Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo oix zuqc daaih dauh ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh, buangv hnyouv buangv eix bieqc naaiv daaih ceng Tin-Hungh oc. Ndau wuov jiex daaih naaiv leiz-baaix yaac ndau wuov jiex mingh gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv taux mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en fai fei fuc haic nyei en. Mbuo yaac zuqc laengz zingh taux mbuo nyei hmuangv doic, laengz zingh taux mbuo nyei sin zaangc wangc siangx, laengz zingh taux Tin-Hungh mbuo nyei gong fai mbuo duqv nyei caux jienv mbuo nyei sin nyaanh. Gorngv taux naaic, ninh gorngv taux deix jauv, deix yietc zungv mbuo laengz zingh. Ninh yaac gorngv taux mbuo mienh maaih deix maaih en zingh wuov nyungc mienh mv oix laengz zingh oc. Gorngv taux naaic jangx zuqc yie ganh maaih ziangh hoc naaic la'kuqv mv laengz zingh mienh. Mbuo ba'laqc la'nyauv hnamv mingh hnamv daaih nor, mienh bun ga'naaiv mbuo daaih hietv zipv nyei, la'kuqv mv jangx laengz zingh taux mbuo oc. Maaih deix hnangv naaiv yaac maaih nyei, yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor, hnangv yie nor maaih, maaih nzunc baav hnangv nor nyei. Ba'laqc la'nyauv, maaih deix ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo, mbuo ganh oix maaiz, ninh mbuo maaiz mbuo, mbuo la'kuqv mv laengz zingh. Gorngv taux naaic ndau wuov, yie mbuo mingh jiex Sung Waangc maaiz deix lui bie liuz, yie la'kuqv mv jangx laengz zingh ninh. Sung Waangc taux naaiv zunv doz naaic bun yie jangx, o, yie zungv mv jangx laengz zingh Sung Waangc naaic, yie hnamv jiex yie ganh maaiz, mv baac ninh maaiz nyei oc. Taux ninh nzaeng dangh, ninh gorngv, no problem, no problem, forget about it, gorngv ndau naaic, mv baac yie mv jangx gorngv laengz zingh hnangv naaic, meih laengz zingh meih, meih tengx yie maaiz naaic, yie mv jangx gorngv joux waac oc. Mbuo maaih hnangv naaic nyei ziex nzunc, Sung Waangc yaac gorngv taux mbuo la'kuqv mv laengz zingh mbuo nyei hmuangv doic fai ndau wuov domh mienh fai haaix nor, yie nzengc camv naaic yie la'kuqv mv laengz zingh. Yie maa die mbuo, daauh mbuo oix mbuo gengh longx haic, bun ninh mbuo nyei sieqv kuv auv yie longx, laengz zingh haic camv haic. Yie mbuo mingh taux jiex jangx Sung Waangc gorngv taux ndau wuov Saan Zinc, gorngv taux Saan Zinc hnyouv jangv nyei zipv yie mbuo, ninh yaac gorngv taux, ninh gorngv, yie hnamv haic meih mbuo nyei hmuangv doic. Yie hnamv haic meih nyei, haaix nor ninh gorngv mbuox naaic liuz nor, yie gengh hnamv haic meih mbuo nyei hmuangv doic, meih mbuo nyei hmuangv doic naaic longx haic nor. Yie mangc ninh gorngv naaic gengh zien nyei, meih mbuo hmuangv doic longx nyei, gengh hnyouv longx nyei mienh. Maaih hnyouv nyanc yaac heuc caux jienv mingh nyanc oc. Ndau wuov duqv njaih yaac heuc mingh nyanc, duqv mbopv yaac mingh nyanc, duqv mbiauz yaac heuc mingh nyanc, hnyouv longx haic. Ndau wuov yaac buatc hnyouv jangv nzie mienh. Maaih deix nor mbuo bun ga'naaiv ndau wuov mv baac maiv laengz zingh, maiv en zingh oc. Ndau wuov, yie mbuo Lomaa Sou da'yietv zaang 21 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv. Hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. Naaiv nyungc mienh maiv laengz zingh Tin-Hungh nyei ndau en zingh, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo kungx ndau wuov jangx zuqc ganh nyei buonv-sin hnangv. Ih jaax hnoi mbuo mienh ndortv zuqc norm ziangh hoc nyei maaih deix mv oix laengz zingh. Yie wuov, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang yiem da'nyeic yiemc hnangv gorngv, baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en zingh, maiv cing-nzengc. Ninh gorngv taux naaic, ih jaax mienh zieqv duqv en zingh oc. Mienh zoux ndongc haaix longx mbuo, mbuo yaac mv buangv hnyouv. Jaax samx maaih deix wuov waix la'nyauv. Maaih deix ninh mbuo bun zingh nyeic ninh mbuo, ninh mbuo corc mv laengz zingh, corc gorngv naaic, mv yaauc wuov deix nor. Zeiz mv zeiz? Duqv jiex nyei oc. Mbuo bun zingh nyeic ninh mbuo, ninh mbuo horpc zuqc laengz zingh, hlo faix ndongc haaix yaac mbuo daaih laengz zingh oc. Ga'naaiv ninh waix daaih yie mv longc zorqv guangc mi'aqv. Maiv en zingh oc, hnangv nor. So ih hnoi yie oix gorngv taux ndau wuov laengz zingh, haaix zanc laengz zingh oc. Jangx zuqc ndau wuov, yie mbuo Luqkaa Sou Ziouv Yesu gorngv, mv zeiz Ziouv Yesu gorngv, zien wuov Ziouv Yesu zorc longx 10 dauh baengc mienh, gomh hmuv baengc oc. Ninh mbuo mingh gauh maaih nduqc dauh horpc daaih nqaang daaih laengz zingh Tin-Hungh hnangv, laengz zingh Ziouv Yesu hnangv. Ziouv Yesu gorngv, yie mv zeiz zorc 10 dauh ni fai? Wuov deix nduoh dauh mingh haaix nyaqv? Kungx meih ganh daaih nqaang hnangv nor. Jangx beiv taux mbuo duqv liuz mv baac mv oix laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mangc nyei Ging-Sou yiem naaiv E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie dorh mbuo mangc buo nyungc. Da'yietv nyungc, haaix zanc, mbuo haaix zanc laengz zingh Tin-Hungh? Ging-Sou gorngv zanc-zanc. Weic haaix diuc laengz zingh Tin-Hungh? Weic maanc sic. Laengz zingh hnangv haaix nor laengz zingh? Mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox laengz zingh. Liuz yie aengx gorngv deix muonc nyei mingh. Haaix nyungc phone mbui? Janx gorngv heuc mv dungx dorh naaiv phone daaih, naaiv phone mbui naaiv haeqv zuqc mbuo. Gaax mbuo daux gaux aqv. Yie mbuo tin-dorngh Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Meih za'gengh longx haic. Meih ceix fuqv bun yie mbuo, mv baac yie mbuo ziangh hoc zieqv mv duqv meih nyei en, zieqv mv duqv meih nyei fuqv. Yie mbuo corc guaix nguaaic, yie mbuo corc zoux sic maiv horpc Ziouv meih eix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Meih za'gengh longx haic, bun yie mbuo zanc-zanc oix zuqc zieqv duqv meih nyei en zingh, bun yie mbuo haaix zanc yaac oix laengz zingh meih, bun yie mbuo zoux horpc meih Ziouv nyei eix. Ih hnoi nyei Ging-Sou tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh, bun Singx Lingh dorh jienv yie gorngv duqv horpc Ziouv nyei eix, mv dungx pien haaix norm dorngx, bun za'gengh horpc Ziouv nyei eix. Ei jienv Ziouv nyei waac oix gorngv bun yie gorngv duqv zuqc jauv. Yie laengz zingh haic oc Ziouv aac. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. So mbuo gorngv taux oix zuqc zanc-zanc, haaix zanc oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Zanc-zanc Tin-Hungh weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei en yietc liuz maiv dangx. Yiem wuov Naanc Zingh Nzung da'3 zaang 22 caux 23 gorngv, Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv dangx. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, ndorm-ndorm zanc-zanc ninh nyei, ninh hnamv wuov mv dangx. Ninh haaix zanc yaac hnamv jienv mbuo nyei. Mbuo mienh hietv qiex jiez nor mbuo nzienx hnamv aqv. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo, haaix zanc yaac hnamv mbuo, norm-norm ziangh hoc hnamv mbuo. Ninh yaac ceix en bun mbuo ndorm-ndorm. Hnoi-hnoi mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Janx-Meih gaa gorngv, se gorngv, if you're not six feet under, you have reason to thank God. Se gorngv meih mv zeiz yiem ga'ndiev ndau, meih mv zeiz biopv jienv ga'ndiev 6 feet nor, meih maaih sic oix zuqc, maaih diuc oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh corc bun meih ziangh jienv naaiv baamh gen. Orqc, ndorm-ndorm meih jiez sin, meih corc tauv qiex. Laengz zingh Tin-Hungh corc bun yie maaih yietc hnoi, maaih yietc hnyangx, maaih mbu'ziex mv hiuv orqc. Hnoi-hnoi mbuo laengz zingh wuov hnoi nyei. Ziouv Tin-Hungh yaac, Ging-Sou yaac gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv dingh liouh nyei ceix en ceix fuqv bun mbuo. Haaix zanc ninh yaac mangc jienv mbuo nyei orqc. Mbuo mingh naaiv mingh wuov, mbuo mv buangh zuqc naanc zingh, mbuo mv buangh zuqc heiv sic, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo. Ninh yaac ziepc zuoqv nyei, ninh laengz nyei, ninh gengh bun mbuo nzengc orqc. Ninh a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi ninh yaac fih hnangv, ninh maiv tiuv. Se gorngv mbuo zieqv duqv a'hnoi ninh tengx nyei nor, mbuo ih hnoi mbuo yaac laengz zingh duqv nyei. Wuov, E^fe^so Sou da'1 zaang 16 yiemc, Baulo gorngv, Yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Meih mbuo daux gaux fai mbuo laengz zingh weic mbuo nyei gorx-youz nyei fai? Jangx mbuo gorngv taux laengz zingh, mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, haaix norm ziangh hoc, haaix zanc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix nor mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc hnangv oc. Ziouv Tin-Hungh gorngv zanc-zanc aqv, hnangv haaix nor haih laengz zingh Tin-Hungh? Ih zanc liemh mv maaih gong, ndortv gong daaih mv maaih nyaanh gaux tipv jaa-jaax. Ih zanc yie baengc ndongc naaiv hniev kouv gau, jiez sin daaih haih njunh jienv yiem, jaaiv mun, jaang mun, hnopv jienv kouv haic. Mbuo ndongc naaiv hnangv nor, hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh laeh? Weic zuqc mbuo la'kuqv Ziouv nyei en-zingh nyei. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiex daaih nyei camv gorn mbuo mv jangx. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 18 yiemc gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux, oix mbuo yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo gorngv, meih naaic guaix gorngv hnangv mienh hnangv nor, mbuo buangv jienv naanc zingh hnangv nor haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo mangc ndau maaih dauh mienh ninh hnangv nor. Yopv wuov, mbuo haaix dauh yaac doqc jiex Yopv nyei gouv nyei aqv. Ninh hmuangv doic zuqc mietc nzengc. Ninh nyei jaa-sic haaix nyungc, biauv haaix nyungc zuqc mietc nzengc. Ninh maaih 10 dauh fu'jueiv, yietc zungv daic nzengc, zoux yietc nzunc daic nzengc. Ninh yaac benx baengc daaih kouv gau. Ninh auv hemx ninh, meih naaic ga'naaiv hngongx, sienx Tin-Hungh zoux haaix nyungc aah? Daic maiv gan daic, zioux liuz Tin-Hungh daic aqv. Nauz ninh nqox. Yopv gorngv, meih naaic ga'naaiv hngongx, meih kungx laengz zingh dongh meih wuov duqv njien-youh nyei ziangh hoc hnangv. Meih mv laengz zingh aqv. Meih mv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh aqv. Ninh hnangv nor dau. Mv dauh mienh naaiv ninh gengh maaih ziepc zuoqv hnyouv laengz zingh Tin-Hungh nyei eix. Ninh gorngv yiem wuov 21, da'yietv zaang 21 taux 21 yiemc gorngv, yie yaac gorngv, yie njang sin yiem yie nyei maa ga'sie cuotv, yaac oix zuqc njang sin nyei nzuonx. Ziouv ceix bun nyei, Ziouv aengx siou nzuonx. Oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Yiem naaiv deix yietc zungv sic Yopv maiv baamz zuiz yaac maiv guaix Tin-Hungh. Hnamv daaih meih mbuo haih zoux duqv hnangv nor nyei. Meih nyei hmuangv, meih nyei fu'jueiv 10 dauh mingh nzengc. Meih nyei jaa-sic mingh nzengc. Meih haih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mv baac Yopv ninh laengz zingh Tin-Hungh oc. Da'nyeic dauh, Ndaa^ni^en. Ndaa^ni^en ninh yiem wuov Mbaa^mbi^lon deic-bung oc. Ninh tengx wuov dauh hungh diex norm ziangh hoc, ninh longx haic. Ninh zoux Tin-Hungh nyei gong yaac longx, ninh yaac zoux gong, bu tong nyei gong ninh zoux longx haic. Wuov dauh hungh diex hnamv haic ninh. Zuqc hnoi caux ninh gong, caux gong wuov deix naaic zoux, ninh mbuo gorngv jealous nor, jealous, zoux lorz sic daaih hoic ninh. Ninh mbuo nzaeng buang fai, ninh nangc deix nzaeng buang baac, mueic jieqv ninh wuov dauh duqv hungh diex hnamv, ninh mbuo mv nangc duqv hungh diex hnamv, ninh mbuo zoux daav za'eix daaih hoic oc. Ninh mbuo zoux nduov hungh diex cuotv norm lingc daaih gorngv, haaix dauh laengz zingh Tin-Hungh nor, zorqv zoi, dingc zuiz zoi njiec ga'ndiev bun nda'maauh sienh nyanc nor. Mv baac haaix nyungc ninh hiuv liuz mv baac ninh corc da'eix cuotv mingh, da'eix hnangv yietc gauh ninh laengz zingh nor, koi jienv forng-muonh daaih bun mienh buatc jienv ninh aengx laengz zingh yietc hnoi buo nzunc. Zuqc hnangv ninh mbuo zorqv ninh zoi njiec ga'ndiev bun nda'maauh sienh nyanc. Sienh mv nyanc ninh, Tin-Hungh zorqv sienh nyei nzuih gapv jienv mv nyanc ninh. Ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh zoux horpc nyei jauv, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Nqa'haav weic haaix diuc? Hnangv haaix nor? Nqa'haav dongh wuov deix guaix ninh wuov deix zoi njiec nda'maauh bupv nyanc nzengc. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv mv zaqc, maaih ziepc zuoqv hnyouv, mv oix laengz zingh Tin-Hungh. Buatc mienh duqv longx, mv oix caux jienv mienh a'hneiv, oix guaix mienh. Mv norm naaiv ปัญหา hlo haic oc. Mbuo daaih taux maaih nyei, mbuo buatc mienh duqv longx nzunc baav nor mbuo mv jangx longx nor mbuo ziouc haiz, aav, yie baac oix duqv hnangv ninh nor, fai yie oix duqv gauh longx ninh nyei, mbuo maaih hnyouv hnangv nor hnamv oc. Dauh naaic gengh baaux nzung qiex kuv muangx haic, yie gengh mv yaauc deix, gengh haiz duqv yie hnangv ninh norm zeiv nor. Maaih ziangh hoc hnamv hnangv nor yaac baac baaux atv nzung daaih haiz, qiemx mbenc muangx daaih haiz, mv oix muangx nor. Mbuo ziouc jangx zuqc mienh baaux nzung kuv muangx nor, duqv yie hnangv ninh norm zeiv nor, อันตราย nyei. Mbuo mv oix hnangv dongh wuov mueic jieqv wuov dauh Ndaa^ni^en nyei duqv zipv nyei oc. Mienh duqv longx, mbuo a'hneiv caux duqv longx, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh haic, meih maaih qiex kuv muangx, naaiv caux jienv wuov baaux ceng Tin-Hungh. Kungx yie ganh nor, mv benx muangx mienh oix muangx nor, mbuo zuqc hnangv nor hnamv. Zinh ndaangc naaiv yie gengh oix faaux naaiv nyaiv yaac nyaiv yaac mv oix baaux bun mienh muangx gamh nziex oc. Zoux mbuo zuqc laengz zingh mangc Ndaa^ni^en nyei yietc nyungc hnangv nor. Jiex mingh da'faam dauh, Yonaa, wuov saeng mengh gorngv taux Yonaa nyei gouv nyei oc, mbuo jangx duqv nyei oc. Ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh doz bun Ni^naa^we naaiv deic-bung, weic zuqc wuov deix mienh waaic haic, qiemx zuqc goiv hnyouv. Ninh mangc liuz wuov deix mienh naaic ga'naaiv waaic, ninh yiem oix mingh zunh doz bun ninh mbuo hiuv lorqc. Ninh mbuo naaic ga'naaiv waaic, ninh mbuo zoux doqc bun ninh benx yiem wuov muangx naaic, yie hnangv nor guaih mingh naaiv lorqc. Duqv jiex nyei fai? Mbuo domh mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc nor, mbuo ga'yietv zoux lorqc. Yie mv oix zoux hnangv nor lorqc. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh doz bun deix muangx weic zuqc oix wuov deix yaac qiemx zuqc duqv njoux nyei oc. Mbuo zunh doz mingh cuotv ziex norm guoqv nor weic zuqc mbuo oix nduov duqv njoux. Deix mienh corc zoux waaic sic mv benx, mv zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo oix mingh zunh doz bun ninh mbuo hiuv. Weic Yonaa mv muangx waac, duqv haaix nyungc? Ninh zuqc yiem mbiauz nyei ga'sie oc. Yiem mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi fai 3 muonz. Yie hnamv daaih meih mbuo yiem ga'sie naaic hnangv haaix nor, mbuo hnangv nor zoux. Hnamv daaih mbuo lorz dorngx, lorz dingh, lorz deix yiem mbuo yangh, yie hnangv nor haaix naaic, yie daaih mv daic naaic, gaav daaih lorz dingc jauv haaix nor haaix naaic duqv cuotv oc. Yie hnamv daaih ninh ei nzengc aqv. Lorz nzong haaix nor haaix nor haaix nor yaac mbuo yaac mv maaih nzuqc gaatv oc. Mv noic duqv cuotv naaic, mbuo duqv hnangv nor zoux cingx haih duqv cuotv aqv, gengh jomc za'eix nyei aqv. Ninh cingx daaih gueic njiec daux gaux. Mv daan daux gaux tov hnangv, ninh laengz zingh ndaangc. Ninh laengz zingh ndaangc Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, meih corc beu jienv yie, njoux yie, mbiauz nyanc yie, mv baac mv zeiz ngaatc yie, benx mbuonv nzengc fai benx muonc nzengc oc, yie corc ziangh jienv yie naaiv, yie bun qangx. Ninh gorngv, se gorngv meih bungx yie cuotv, bun yie cuotv, yie oix laengz zoux jienv meih gong. Ninh ziouc duqv cuotv daaih oc. Mbuo mangc wuov deix buo diuh gouv naaic maaih i nyungc, maaih i nyungc maaih deix mbuo zoux longx nyei mv baac mbuo corc buangh naanc zingh nyei. Mbuo mv dorngc Tin-Hungh, mbuo zoux longx zoux kuv sic mv baac mbuo corc buangh nyei oc. Se gorngv bun mbuo zieqv duqv nor, meih mbuo buangh naanc zingh nyei ziangh hoc mv dungx guaix Tin-Hungh. Naaic weic zuqc mv zeiz Tin-Hungh zoux, weic zuqc Saadaan zoux, Yopv naaic Saadaan zoux. Wuov deix yaac win-wangv zoux, mbuo mv guaix Tin-Hungh, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh njoux mbuo dongh norm ziangh hoc. Yonaa naaic ninh baamz zuiz, ninh zoux dorngc oc, mv muangx waac. Mv muangx waac ninh mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic haaix diuc? Mbuo jangx zuqc mbuo domh mienh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo wuov, hnangv naaiv nor. Nzunc baav mbuo yangh dorngc jauv, mbuo mingh mv zuqc jauv. Saeng Maengx gorngv bieqc dorngc cie nor wuov, mbuo bieqc dorngc cie mingh dorngc mi'aqv. Mbuo zuqc ganh bieqc norm cie daaih nqaang aqv naaic, Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux mbuo. Maaih deix bieqc dorngc cie mingh dorngc, cie gengh mbienv. Maaih hnamv jienv mingh zoux waaic sic, bieqc jienv cie mingh, norm cie mbienv, meih bueix jienv hlo morz. Meih qiex jiez Tin-Hungh fai meih laengz zingh Tin-Hungh? O, laengz zingh meih. Yie bieqc gau norm cie, meih hnamv jienv zoux waaic, mv baac meih njoux yie mv bun yie zoux waaic. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yie jangx zuqc maaih dauh janx fin-saeng, ninh mbuox heuc Matthew Henry nor. Ninh yangh jienv jauv mingh liuz, ninh buangh zuqc janx-zaqc zorqv ninh nyei nyaanh oc. Zorqv liuz ninh nyaanh, ninh fiev njiec ninh sou gorngv, Da'yietv, yie laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv benx yie daauh nzunc janx-zaqc nimc yie. Zinh ndaangc gaengh nimc jiex, mv nzunc daaih daauh nzunc janx-zaqc nimc yie nyei nyaanh. Daauh nzunc oc. Maaih deix mienh zuqc nimc ziex nzunc, ninh se nimc nzunc hnangv, ninh hnangv gorngv. Jiex mingh ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh nimc deix nyaanh naaic deix dien hnangv, mv camv. Ninh aengx laengz zingh Tin-Hungh. Nor wuov, yie dongh wuov zuqc nimc wuov dauh, mv zeiz dongh nimc wuov dauh. Yie mv zeiz dongh zoux zaqc wuov dauh. Laengz zingh Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo mangc norm sic naaic, mbuo nor qiex jiez gau, janx-waaic janx-daic hnangv nor mbuo hemx jienv mingh oc. Mv baac ninh gorngv ninh laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv yie benx daauh nzunc hnangv. Maaih ziex dauh zungv zuqc nimc ziex nzunc ziex nzunc nyei oc, gauh seix jiex yie. Yie nimc naaic yie deix nyaanh naaic deix dien hnangv. Laengz zingh yie nyei maengc caux yie naaiv nyei oc. Mbuo mangc haaix zanc, zanc-zanc, yiem haaix nyungc, yiem maanc sic. Da'faam, yie oix gorngv taux haaix norm ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Dongh mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix zanc laengz zingh, dongh mbuo daux gaux norm ziangh hoc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Wuov, Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 yiemc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndaangc liuz daaih tov. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih deix naaic mbuo daaih, o, Ziouv tengx yie, tengx yie hnangv, mbuo mv jangx zuqc gorngv laengz zingh, o, dongh meih tengx jiex yie wuov, yie hiuv duqv meih haih tengx yie nyei, aengx tengx nzunc yie oc nor. Maaih deix mienh hnangv nor, zeiz mbuo mingh gaav liuz nyaanh nor, o, mba'hnoi wuov nzunc wuov yie gengh qiemx haic, yie gengh buangh naanc zingh kouv haic, meih tengx liuz yie, laengz zingh haic, ih zanc yie aengx qiemx zuqc, tov meih aengx tengx nzunc oc nor. Mbuo laengz zingh ndaangc nyei, ninh duqv tengx liuz mbuo, liuz mbuo tov cingx daaih, mbuo hnamv daaih dauh mienh zieqv duqv en zingh nyei mienh, meih gauh a'hneiv deix bun mv zeiz? Yie mv oix daaih gorngv nzunc, mv baac aengx haih jangx nzunc dauh janx naaic, yie mbuo mingh jiex Iowa dauh nzuonx maengx dorh jienv ninh nzuonx oc. Ndamc jauv buov jienv ninh mbuo nzuonx, congx jienv yie mbuo taux dorngx bun ninh cuotv, corc mv oix cuotv, heuc yie mbuo dorh ninh taux ndau gaengh ndaangc mingh. Hnamv dauh mienh gengh maiv maaih deix en zingh. Yie mbuo zungv a'hneiv dorh meih taux dorngx, meih corc mv laengz zingh yie mbuo, corc gorngv heuc yie mbuo dorh meih mv taux dorngx, heuc yie mbuo dorh taux gaengh ndaangc mingh nor, qiex jiez gauh. Hnamv daaih Tin-Hungh mv baac fih hnangv nyei, mv zeiz mbuo Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuqc naaic camv, mv baac mbuo corc guaix guaix naaiv guaix, zoux hnyouv yie mv ndongc wuov dauh, zoux hnyouv yie mv duqv ndongc wuov dauh, zoux hnyouv yie, ninh butv zoih yie yaac mv butv zoih, zoux hnyouv ninh yaac hnangv nor, mbuo kungx hnangv nor guaix Tin-Hungh oc. Mv jangx Tin-Hungh zungv bun camv haic mbuo aqv. Mbuo corc maiv laengz zingh Tin-Hungh, corc hnangv naaiv nor. Taux jienv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndaangc mbuo tov fai daux gaux. Ziouv Yesu yaac hnangv nor zoux mv zeiz. Ndaangc ninh oix uix deix biaa cin mienh, ninh zorqv deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz daaih, ninh laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh uix duqv biaa cin dauh mienh. Maaih hnamv daaih meih mbuo naaic haih dorh deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz naaic uix duqv biaa cin mienh fai? Ziouv Yesu ninh hnangv nor zoux, ninh laengz zingh Tin-Hungh Zaangc Diex. Ninh laengz zingh Zaangc Diex liuz ninh ziouc maeqv, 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 yietc liuz maeqv jienv mingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo laengz zingh ndaangc ninh mbuo cuotv daaih tov. Mv kang naaiv wuov zien gouv, da'janx yie mbuo heuc George Muller nor. Ninh benx wuov goux ndau fu'jueiv doh naanc nyei mienh. Ninh norm orphanage naaic, jiex maiv gaax heuc orphanage naaic maaih, njiec hnangv deix mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung horpc park nyungc wuov naaic, goux deix doh naanc mienh, maiv maaih diex maa, daaih taux wuov yiem. Ninh dauh George Muller nyei norm โครงการ naaic kengx kungx ndau wuov mienh fongc horc nyaanh bun hnangv, maiv maaih hungh jaa bun, mienh fongc horc hnangv, maaih nzunc maaih hnoi, maaih ndorm nor. Ninh mbuo oix dorh ninh fu'jueiv daaih zueiz jienv wuov gorngv nyanc hnaangx aqv. Ninh mbuo kitchen mv maaih yietc nyungc, hnaangx mv maaih. Ninh hnamv zuqc haaix nor zoux mv bei, ninh gorngv, mv baac ninh daaih, spin mv maaih yietc nyungc aqv oc. Mbuo zueiz jienv, mbuo daux gaux, ninh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Maiv maaih ganh naaic nyanc yie wuov. Hnangv nor, se gorngv mbuo naaic hnangv nor, mv baac ninh gorngv heuc fu'jueiv zueiz jienv, mbuo lomh nzoih daux gaux. Hietv daux gaux baac ziouc haiz dorqv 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 ngaengv gaengh. Zoux maaih ndau wuov, maaih dauh Janx ndau wuov zoux njuov nyei mienh, ninh mbuo yiem bakery wuov, gorngv, dorh jienv njuov taux ninh gorngv, mv hiuv weic haaix diuc mv bei yie ganh haiz ndau wuov, a'hnoi ganh haiz maaih diuc ndau wuov, yie haaix jaax zuqc dorh njuov bun meih mbuo nor. Ninh ziouc naaic dorh deix njuov daaih bun ninh mbuo nyanc. Gorngv baac mv gaengh lauh, aengx dorqv dorqv, o, maaih dauh ndau wuov milkman, ndau wuov nyorx nyei mienh daaih taux, yie mv baac mv hiuv duqv weic haaix diuc mv bei, ganh haiz haaix jaax maaih nyungc nor heuc yie zuqc dorh naaiv daaih bun meih mbuo nyanc, bun meih mbuo norm gorn tengx. Se ninh laengz zingh Tin-Hungh dongh maiv maaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mbuo zuqc ndau wuov ndaangc, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo zuqc laengz zingh ninh ndaangc, dongh ninh duqv ceix fuqv bun mbuo ndaangc nyei wuov deix nyei oc. Ok, yie duqv gorngv taux ndau wuov haaix zanc laengz zingh Tin-Hungh nyei, mv zuqc mbuo bieqc, mbuo bieqc taux wuov laengz zingh Tin-Hungh haaix nyungc, weic haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv weic maanc sic, weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh, eix leiz se longx ciouv mbuo yaac daaih laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun nyei zingh nyeic longx haic. Jauv mbuo nyei nzung yaac gorngv weic meih hnamv yie, weic mbuo dorh ziec Ziouv Yesu, mbuo dorh ziec Ziouv Yesu. Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang 15 yiemc, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. God's unspeakable gift, the gift of His Son. Tin-Hungh nyei Dorn ceix bun mbuo. Maaih haaix dauh mbuo baamh mienh haih zorqv mbuo nyei dorn bun ndau wuov ganh dauh nyei fai? Mbuo Ziouv Tin-Hungh bun ninh Dorn njiec daaih njoux mbuo. Naaiv za'gengh ndau wuov maiv waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Hnamv daaih yie naaic mv haih zorqv nyei dorn bun ganh dauh. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie dorh gorx diuh nzuih yaac gorngv taux naaic nyei, ninh bun mbuo nyei, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc zingh nyeic naaiv, naaiv norm zingh nyeic naaiv njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh njiec daaih div mbuo, yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Mbuo mv puix duqv zipv, mv baac ninh bun mbuo. Yiem naaiv baamh gen mbuo duqv zingh nyeic naaic, nzunc baav naaic mbuo earn daaih nyei, ninh gorngv mbuo bietv duqv daaih. Mbuo zoux longx, mbuo mingh tengx nzunc mienh, aengx tengx nzunc mbuo la'haaix oc, nyungc naaic wuov mbuo bietv daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc zingh nyeic, naaiv norm zingh nyeic mbuo mv zeiz mbuo bietv daaih, Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo daaih. Mbuo mv puix duqv zipv, mv baac duqv zipv. Yiem wuov ndau wuov,